We normal message and you fit text we message for WhatsApp. But important na say make una share the link for Facebook. Yes, una go for our Facebook page, General Moko Njangi House LTM. You copy the link, you share am for your people dem. That means say you don help the tori man. Make we start na chapter 1. Dey say dey so Christmas and New Year, dey dey ever talk say New Year, new fashion. But e dey dey say some people dem still remain with old fashion. When you get two woman, you get for know the politics wey you dey play on top the two woman. If not so, you go enter inside problem. Sharp morning time for side for park for Souza, park wey dem dey load motor for come for side for Douala. Cameraman e be dey pass na pass, e see am, e say e get for pick am. Make we see fight. Two woman dey don fight for seka man pikin. One e don receive money for Christmas and New Year, one e never receive. Oya, when we talk, we show am, and we show am the way we see am. The one wey dem don put am for down na the one wey yi boyfriend don give yi money for buy yi clothes, buy shoe, and then get pocket allowance. That one wey dey with rasta, wey dey on top, wey get yellow corner, wey e wan turn white woman, e don decide say dey so e go punch yi. And dem tell me say dey so this one na woman wey yi sef sef e be get for be for that man house like marry woman. Then you be talk say dey so when you get two woman, you get for be na politician. If not so, na so e go dey happen every day for you. Una see am? Una dey see thing wey don happen. Those wey dey don come with their motor for load am go for side for Douala, dey don last now. Passenger dem, dey don stand na fight. Dem say leave am. E say no be leave am. Leave am. Dey go talk for your massa, e go give your own money. E say nga, this guy don over make am, this guy don over make am. I no fit leave am. Woman dem plenty for Cameroon pass man pikin. So man pikin, if you get energy, you fit marry the two, or you marry three, or you marry the four, if you get your capital. But if you no get capital, no go try, because na so e go dey happen every day. People dem wey dem dey for chop, wey go chop no dey again. Chop e no enter for mop. People dem wey dem be dey drink na molo, because for inside here molo plenty. Yes, make we comot for that one now. We talk palava wetin? Make we talk palava strike for inside country. Yes, I say for side wey dey call am for inside Yaoundé, wey na capital for country, na strike for dis people dem. Dis one na ex-worker for Chantier Naval wey dey come for Yaoundé say dey so President Paul Biya, wey na papa for country, e be don talk say dey so make dem pay dis worker dem wey dey don work for dis company for country, wey na Chantier Naval. Na dem that, and dem don finish lost their member dem, dem four, plus the other one dem go make total for 70, as dem be talk yesterday. So this one dem na the one dem wey dey still dey alive, and dem dey chop na corn, because chop e no dey. Chop corn, drink water, sleep, wake the next day. Police be come, time wey dey wan hear that problem, dey say no, no, thing wey na President Paul Biya don talk am, dem no fit put mop inside. Thing wey dey worry dis country people dem na say President Paul Biya don talk am, sign paper, and then national chairman e be don talk. Cameroon Tribune be write am according to their talk. But why minister no wan give their money? Why minister no wan pay these people dem? For September, their pikin dem be get for go back for school, dem no go because school fees no dey. Landlord and landlady dey send dem book, convocation through telephone, say dey so you get for appear for commissariat for side for Douala, you get for appear for commissariat for side for Garoua, you get for appear for commissariat for side for Bafoussam. So wey dey dey na before minister yi office for inside Yaoundé, wey dey dey wait na money wey dey don work am. Na why that one we dey talk say dey so when worker dey work, make e go dey control for CNPS whether dey so dey dey cut yi money, dey go keep am, so that when you wan go retirement, you go dey take am, dey manage yourself dey. But for Cameroon, na you wey we dey see am. See papa and mami dem. Dey don write big big book say President Paul Biya, na you be papa, and na you don talk am, na you don sign book. E dey dey say na two president dey for inside Cameroon, wey one e dey decide something, one e dey disagree. Dem no dey understand whether e dey say minister get power pass president. When president don talk, minister get for hear. But why minister wey dey look out money for country, e no wan hear these people their cry? We go back for there again. This one na yesterday we turn turn, we go for there for go see dem, whether dem don go or dem still dey, because Christmas don come. We wan go there, we still meet up. Ah, mama, you don give your massa for who and your pikin dem? Na woman that, e so so dey since for number 26 day for July, come reach today, number 20 day for December, dem so so dey. Na im that landlord don send that other one wey dey look for phone convocation for phone, say na 5 months e never pay house, say na 5 months e never pay house. Una go see someone wey yi own convocation be come yesterday, and yi be get for attend na today. Yi don shidon now, yi dey calculate how yi go do for reach for Douala, so me e go for commissariat. All dem dey sit down na for ground. Chair for shidon e no dey. Una see am? Chop corn, drink water. Chop corn, drink water. Fry corn o. No be na cooking corn. Wey dey show say dey so dem sef sef fit take sick wey dey call am say pile. Na their pastor that with white, na him wey dey preach for dem, for say me peace e come and me God e try way for change thing wey minister get am for yi heart, so that me pay dem, me their own family too dey enjoy Christmas and New Year. Dem don work for company. Na President Paul Biya and Mama Chantal na dem sef sef don talk say make dem pay this their brother their money. Na their money. That one photo wey una see for corner na photo for person wey don comot for die, and wey yi sef sef don sidon for here since for number 26 day for July 2023. E don die. Na number four person this wey dey die as dem dey for this strike for inside Yaoundé. Me we sorry dem, me we sorry dem. Dem no dey waka and dem no be stranger. Na pikin dem for inside country, na papa dem for inside country, and dem don work. No be say dem be sidon dey waka. Well, ashia, even Mr Michael wey dey sidon for bois de Seigne, na him that too e sidon for there because dem don work for this company. Well, papa, you still dey okay? You don take your bag go quick quick for commissariat, make dem know. Na him that. This man wey we get for attend for commissariat for side for Douala, na him this, na e dey calculate how e go do for get transport for pay go, pay come back, wey yi money dey wait. Wey no be na small money o, na plenty money wey dey wait am for this minister. Okay, me you hear thing wey dem dey talk. Pastor, you say na wetin dey happen? For the past wey we dey for Yaoundé now, for the past 5 months we dey for Yaoundé here, people dey sleep for street. People no get place for sleep. Dem dey sleep for street because for the past 5 months we dey for Yaoundé, you go back, the problem dem wey we get am back for Douala. We get plenty people dem wey dem dey wait dem for commissariat because of house rent. We get pikin dem wey dem never go back for school, wey dem school fees dem never pay, dem dey for house. We get woman dem wey dem don run marriage. We get people dem wey dem dey sick. Na some one this wey die, never make 2 weeks. Only as we dey for this Yaoundé so, four people don die. As we dey only for Yaoundé here, as we dey here for strike for the past 5 months. Na some one this wey don die. E dey for mortuary. Still dey for mortuary, dem never move am. Dem never bury am, e still dey for mortuary. So since we dey here, president don give order say make dem pay we. Minister of Finance dey only look we like say we be slave dem for this country. E no dey talk nothing. E only enter yi office, enter comot, enter comot. E see we as we dey for here, like we be slave dem. Nothing e no dey talk. Dem don talk am for Cameroon Tribune. Dem don talk am for CRTV say dem get for pay we before November ending, according to the instruction wey president don give am. Come reach now so, as we dey now so, dem never give we nothing. Na Christmas this dey come. All the debt dem wey we get am, nothing never happen till now. And we don decide say we no dey leave this place. If dem wan come kill we for here, make dem come kill we. If dem wan come carry we for here go put am for prison, make dem come carry we for here go put am for prison. Make we know say we don serve country, na the payment that wey dem decide for pay we so. I be Mbeng Martin Tanyi. I enter Chantier Naval for 2001. I don reach Chantier Naval for since 2001 sotey 2010. Dem say dem wan interpolate dem again. So dem put me outside. The small money wey dem dey give me. I be Mbeng Martin Tanyi. I don make 10 years for Chantier Naval. Yes, but tell me how many years, your name, how many years you make of Ashu Benjamin. I don make 12 years for Chantier Naval. I give you your name, how many years? I don work 8 years for Chantier Naval. Lopez, dis-nous combien de temps que tu as mis, ton nom et combien de temps que tu as mis au chantier. Je m'appelle Miako Robert. J'ai déjà 10 ans de travail. So na the countryman that wey dey preach, e say dey so God yi power e over strong. Say God yi power e over strong. And now wey we dey talk so, as tori man e dey start dey blow this talk today, this na morning time, as we dey talk now, this country people dem dey now for inside office for minister wey dey look out money for country. E dey there now as we dey talk so for inside the office, because minister don last understand say this one na yi brother dem wey e mean say me e look inside their problem. So if God fit help, dey give the small one make dey go enjoy. Accident wey don happen for side for Olembe, Olembe na quarter for inside Yaoundé. Accident wey don happen between na mimbo or e be take time, man e no know. I say e no be easy. This one na person wey dey call am say minister wey e be go for motowa for side for northern part for Cameroon for this accident wey we be show am, wey people dem die plenty. This agency e dey make accident na minute minute. And e make accident with that camion wey wuna see am for before. Camion be carry mimbo. Yes, camion be carry mimbo. So as e don over kill, dey try way for lost the name. But any man be don finish know the agency wey dey carry passenger go with am for side for northern part for Cameroon. As e don happen, na number three time wey this agency dey make accident for that hill. Question wey people dey ask am na say, why minister wey dey look out transport for inside country e no dey sanction this company? That mean say some company dey wey when e make accident, one person die, dey sanction am. Dem wey kill more than 20, e dey free dey waka. So na minister that don go for visit victim dem wey dey dey for hospital. Well, wuna ashia o, minister don come, sometime wuna go get money for buy puff puff. We comot now, we enter another one. For Cameroon, we own na say make we see am, show am as we see am. Make we go for next one now. The person for country, thief people dem plenty. When dey waka for that time, you no know say na thief man. We be don show wuna from Nkongsamba wey papa wey dey sell clothes for pikin, sell the one for big woman dem, sell shoe for youth dem, sell the one for papa dem, sell the one for woman. Dem be come enter yi shop. Na yi wey I be show wuna dey enter, move shoe, move clothes, go with am. Na yi wey the countryman e be use system. E go put some kind of thing, dey put camera for inside yi shop. But still yet, yesterday for night, dem still come enter again for inside that shop, carry cargo go. Countryman wan come today for sharp morning time, e see say this so dem don broke here, move camera wey e dey look for outside. Na shoe dem this. Dem no succeed for go side wey shoe dey. Na shoe dem this. Dem never succeed for come for this side. But for this side, dem don carry plenty clothes, plenty shoe, and camera don finish check dem. Any man wey e know say e don go enter for some store for side for Nkongsamba, thief, make e turn back, come back am, because camera e don film dem. Camera e don film dem, and police e dey for make investigation for see how dem go catch dem and then publish dem, make wuna see those wey dey make the bad work. Make we still dey for Nkongsamba, city mayor for Nkongsamba don give contract for say make dem build this thing for junction for Nkongsamba, so that dem go dey put paper on top. When you wan enter Nkongsamba, you go know say this so na Nkongsamba you dey. This contractor don build this thing. E never make three weeks. Small wind wey e pass yesterday, e don put am for down. We no know whether dey say e use na which kind material for take build this thing dey. The one wey dey for the other for rond-point, e don make years and years. E no dey broke, e no dey fall. This one wey dey make am make three weeks, e fall na how? E fall na how? Make we dey look how we dey work for Cameroon, and no be na stranger, na son of the soil for country. Na yi don do this bad work. Now work e get for start for number 1. This man go succeed for make this thing wey Nkongsamba e go change the face for December, for 25th? Dem say e no go fit. Wuna see say this so na so so we pikin dem and we brother dem, na dem dey spoil this name for this country, wey no be normal. Palava bad road, the population for side for Nkondjock, Nord Makombé, Ndoto Kwakwa and Ndoto Dey, Ndopia and the rest, dem say this so dem no know how dem go do for go enjoy Christmas and New Year for side for Bafang. E dey dat, na condition for the road there o. Road wey dey comot Bafang go reach for Nord Makombé, na so e dey. Wuna look am. Na so the road e dey. Dem say this so when rain e fall, man no fit comot for that side. When rain e fall, man e no fit comot. Na for show say this so way e no dey for dem. And dem still continue dey beg government, dey beg minister wey e dey do public work for inside Cameroon, say make dem try for give dem contractor. Even na only for come flop na pothole dem, dem no go get problem. Okada e dey carry chop for bring am for side for Bafang come sell, e dey take time. Wuna see am? Better red oil dey comot for that side. Better people dey comot. Yam, plantain and banana, all e dey comot for that side, but how dem go do now for go sell am? How dem go do now for comot with am for side for Nkondjock? Na for there wey trouble dey. See the way wey okada dey suffer. Dem say na 20,000 for comot for Nord Makombé come for Bafang. Because of the road, e no look normal. So the population don decide, dem start dey make their community work. Say dem for dey wait council, wey council no dey come, but wey e go come, better na say make dem dey open water hole dem. When rain dey fall, make e no pass broke road for middle. We go now for side for Bamenda, for two road for side for Wum, wey countryman don show the road, show am, show am, show am. How e be show the one for Nkambe, dey give caterpillar make e fix am. So as dem dey fix the one for Nkambe, tori man e don leave the one for Nkambe now because government don last hear, don get Mantum people dem dey cry. E turn now na for road for side for Wum, wey corpse wey dey comot for mortuary for side for Bamenda for go for Wum for burial, na okada don turn ambulance. Wey na so okada dey carry corpse every day. And for pay am, na starting from 200,000 for okada for carry person wey don die go with am for side for Wum. E don come time because the road e no dey fine. Na im wey tori man don concentrate, concentrate, concentrate. Wuna know thing wey don last happen? Make we see how dem don start dey fix am. Dem say LTM dey fix country, some people dem no dey understand. Honourable Walang Richard, wey na yi be parliamentarian for side for Wum, e don waka for Yaoundé, knock door for minister wey dey look out road, knock door for minister wey dey get money for country, knock the one for big man wey na yi sef sef be pikin for that side for Bamenda. Atanga Nji Paul, e knock am, e knock the one for His Excellency Fuh Calistus Gentry. All dem go help for that side. Dem talk say this so, dem dey go for sign contract with Génie Militaire. So Génie Militaire e don start for fix the road wey dey comot for Bamenda wey dey for side for Wum. Wum people dem, oh yeah! Small time wuna go get wuna coaltar. And dey dey now, dey don start to flop pothole dem first. Dey dey now na for that side for Second Forest, for side for Bafut, for dey go for Wum. Na im that. I say na Génie Militaire get for dig the road and tar am. So we dey beg any man wey get bad belle, wey e no go like say make coaltar go for Wum. Countryman, wuna no dey see say wuna dey over suffer for comot Bamenda go for Wum? Dem dey pay okada 20,000 for one passenger. When dem dey dem two, na 40,000. If dem get couple, that mean say dem go pay 50,000. Dem dey go na for Guinea or dem dey go na Gabon? Only for comot for Abakwa go dey for Wum, dem pay transport for 20,000. So make we give chance for road, leave make this company e tar the road, make people dem comot for inside mud. Population for side for Wum, for Weh, for Esu, for Bafmen, dem no be fish, or dem no be mudfish for dey stop for inside mud. Dem be people dem wey dem get right for waka on top good road, and wey na yi wey government for Cameroon e don give this company for dig dem road. Wuna no go glad? Na yi wey I dey talk for witch people dem for side for Bafmen, for Weh, for Esu and for Wum. Say make wuna carry all that witch wey wuna get am, carry am for back this company, dey push the company with all the witch, make dem fix am, succeed for fix am and then finish am, so that make wuna waka fine for the road. No be go fine? But if wuna use the witch na for make am say make caterpillar spoil, that mean say work wey wuna parliamentarian e don do am, Honourable Wallang, that mean say don waka for Yaoundé for nothing. Make wuna give chance, whether be Joe, whether be Joseph, make man no disturb this company for work the road. I beg wuna, na beg am o, no be na commander. So na so e dey, na so e dey. Make you see now how Christmas and New Year e don come. Government for Cameroon e don talk say this so New Year, new fashion. Na yi that, make all we do am. Gendarmerie Nationale, dem don buy camera wey dem go put am outside for Cameroon. Bag o, e dey search am. I say bag wey dey for inside motor, dem go stop the motor, search the bag. Na yi wey big man for gendarmerie for side for Douala e dey talk say this so plenty people dem dey wey dem go go for school o. Na so the camera dey scan motor time wey dey come. E go see all thing wey dey inside. We be get this capital for buy this kind of camera, we be dey wait wetin? We be get this kind of money, we be dey wait. We be dey wait wetin? Na yi that, wuna see am? Dem don scan am. Dem see side wey you see side wey dog dem dey, you know say something dey dey. When dem knack am so bag, aha, wuna see am? Bag wey carry banga or cocaine, dem go see am one time. So gomna for Cameroon, e don last hear thing wey tori man be talk am for 2019 say need this camera. Dem say no, we like for talk. Dem don last knack am for inside wetin wey I be talk am. Any man wey dey travel, no suppose so. If you comot for 6 o'clock, you fit reach for 6 o'clock for morning time because control dey outside. The camera don catch all this wowo kako wey comot for neighbouring village. E don catch the wowo kako, wowo oil, wowo whiskey. Na yi that wey people dem wey you drink am so one time, your belle start dey turn. Na for make am make wuna know say this so no be na all mimbo dey enter mop. You dey buy some oil, yes, e go paint your skin na paint am, change your colour. So we dey thank gomna for Cameroon as e don buy this one. Make wuna put am for Moselele, put some one for side for, we dey call am for Babadjou, put some one for Nkongsamba, put some one for that side for Makénéné, put some one for Bafia, put some one for Muyuka, put some one for dey enter for Mamfe. Wuna put am so for Batibo, put am for Bali. Yes, put am for side for Garoua, especially for Mora, and then put am for Bertoua, put some one for Ebolowa, put some one for Adamawa. Wuna go see say this so we go catch anything wey e no correct for enter country. If wuna soso put na police and gendarme for checkpoint, we go soso turn na hunters for dey go hunt gun wey don pass enter for inside bush. Yes, if this thing be dey since, gun no for dey for bush. Wuna say no, we be Thomas, we get for see. Dem don last hear na hear. Tori man dem don see am since, talk say this so make dem buy am. Anyhow e dey, na the small one we dey get am for sharp morning time. So now we go enter now na calling calling. When you wan call, off the volume for your TV. When you wan call for participate for this program, I dey beg wuna na beg am, make you off volume for your TV. This one na beg we dey beg because we don over train wuna, wuna no wan hear. So we get for dey beg wuna na beg am. Dem say when you get your pikin and then pikin no dey hear 12, you get for make am e hear na 13, and when e hear 13, e no understand, e last go for 14. That mean say e don bad. Na for make we dey match button, e go knack we ndenge, we dey come back, then wuna go talk. Palava five, wey two woman don fight for seka man pikin, because man pikin dey follow dem two. One na the one wey e be get for enter house for married, and then one na the ashawo for outside. E don give money for ashawo, e no give am for woman wey e get for enter house. So dem fight this sharp morning time for park for Souza, park wey dey load motor for go for side for Douala. Wetin you get for give am the advice? Palava five wey ex-worker dem for Chantier Naval, dem don come since for number 26 day for July 2023 for Yaoundé for before domot for minister wey dey lookot money, come reach today, dem never fit pay money. And wey President Paul Biya e be don sign book, national station talk am, and then Cameroon Tribune e talk am. Come reach now, minister never gree for pay dem. Wetin you get for talk? Dem dey owe house rent for five months, and pikin dem dey for house wey dem never go school for September. Dem no get money now for December for buy clothes for pikin and shoe dem, for buy chop, for pay for house. Wetin you get for talk? You go talk na now. When you wan call, off the volume for your TV. Yes, any person wey wan participate, off volume for your TV so that make we hear you fine. Yes, hello, countryman. Hello? Dem no dey beep. Hello, countryman. When I see say school pikin dem dey important, no? When you see person wey dey matured, dem dey teach you something, you no dey hear, that mean say trouble dey. Hello? Hello? Good morning o. Good morning, General Moko. Na Plantain for Ebolowa. How about Ebolowa today? Ebolowa dey fine o, Papa. I wan thank you as you don talk our palava, don our window today don start fix our. I thank you plenty. Okay, me sef sef I dey thank for Honourable Balang Richard. He don fight for that road. Yes, another person again. Hello? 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 I no know whether e dey so, wetin dey pass for this country. You dey tell man something now, na so the person dey do na total different thing. We no dey understand. And when pikin come back for school, e do the very thing wey papa dey do am, you go see how dem go take hand slap pikin dey, and wey the papa yi sef sef e dey do thing wey e no correct. Hello? Hello? Good morning. Good morning, General Moko. You dey hear na Pidgin, you dey hear na French, or you dey hear country talk, or you dey hear na wetin country talk, me I no know. Hello? Hello? We salute Madam Saidou wey dey watch the program for that side for Dernier Poteau, na for side for Douala. E no dey miss the program. We salute all man wey e dey follow we for the side wey dey call am say Ancien Sonel Kololo, na so so for side for Douala. We greet all man for side for Bonaberi. We no dey forget Park Cafe, Park Cafe wey e dey for that side for Bonaberi. Yes, na for that side for General Express. E no dey miss the program. We dey salute all man for side for Ndobo, for Bekoko. We greet all man wey dey for that side for Tilo. We dey salute all man for that side for tollgate for dey enter for Tiko subdivision. We salute all man for that side for Misaka village. We no dey forget too Chief Daniel Dipoko. Make we talk o, and if you see say e dey so you no go respect the commandeer, better na say make you no call. Yes, if you know say you no fit off the volume for your TV, better na say make you no call the program, so that man wey e fit follow am, e go call. We salute Mr. Kevin wey dey watch the program for that side for Barcelona. We salute too Dr. Nditu wey dey prepare now how 1st January e go happen for that side. Yes, we dey greet all man wey dey watch the program now. We dey salute too Ma Pala, yes, and Ma Angelica, na manager dem for Shahas for that side for Barcelona. Dem too dey dey for front the television. We salute too Mr. Vincent. Yes, Mr. Vincent for Barcelona. Yi sef sef e dey for front the television. Wetin you get for talk? Na the number dem that. No call na time wey the program don finish. Yes, no call na time wey the program don finish. Palava strike wey these people dem don be for 5 months for seka that money, and wey na President Paul Biya don talk. Weti wuna get for talk on top that one? Yes. Hello, countryman. Hello. Countryman dey there? Yes, show say countryman dey there. Off the volume for your TV. Off volume for your TV. We dey salute man wey dey call am say Sheikh Kimbi Sakwa. Sheikh Kimbi Sakwa, e dey sidon for that side for Biyem-Assi, na inside Yaoundé. Wetin you get for talk on top that strike? We dey greet too all man wey dey follow me for side for Kribi. We salute all man for that side for Edéa. We salute too those wey dey dey the other side for Mbongo. We dey salute all man for Carrefour Mbongo. Hello? Well, good morning, General Moko. Good morning. Who dey for that inside the call, sir? Na Pele dey call right from Bafmen. Yeah, for Bafmen. Yes. Na we na road that dey dey dig am. So I want to thank you. You don try today road. You don work, work wey even God, na only God go pay you for the end of this year. Thank you. So we thank you very much. I will not talk say how we talk say make all that power dem government dey comot that wish wey dey get am for their belle issue wey we dey support the company wey dey work the road, General Moko. So we even dey there. So we even try make dey work, work the road. Thank you very much. Thank you, countryman, na the corner for that side for Wum. We salute Mr. Emmanuel, Mr. Emmanuel, wey dey watch the program for that side for Ndop. Mr. Emmanuel, yes. Wetin you get for talk? Make you talk now. We salute to person wey dey call am say Mr. Enusa wey dey for that side for Dumbu. We salute to Mr. Ngwang, Mr. Ngwang, yes, Pa Ngwang Daniel Konso, Pa Ngwang Daniel Konso alias Photo. He dey follow the program for that side too, for place wey dey call am say for Dumbu, yes. He follow am for that side for Dumbu, he no dey miss am. We salute Mr. Mosolo, Mosolo wey e dey for side for Nkololo, and we dey greet to Marche, yes, Marche Matilda, wey e sef no dey miss the program. 650 60 8498, 695 539 094. We greet the DO for side for Tombel, Nyam Leonard, and we dey salute the family for side for Benon. Yes, for Benon, we dey salute to those wey dey dey the other side for Benon market. We salute the other man, Chief, yes, na Chief Ndape, Chief Ndape, wey dey for that side for Bangem. And we salute to those wey dey dey for side for Bali, Bali Nyonga, Bali Gashu. Say na time for calling, calling this. Yes. Strike wey these people dem dey strike, wetin you get for talk on top? See, me we see that strike wey that people dem dey strike for 5 months, no man no dey talk. No man e no dey talk. I no know why. These people dem no be work na for this company, Chantier Naval, dem say dem be work na for there. Yes. Dem work for there, why dem no dey pay dem? And wey Nkonkoma don talk say make dem pay. Hello? Hello? Okay, e don just try. Only be one thing we know say this so he get pikin. We greet countryman the mayor, yes, for side for Mundemba. We salute mayor for side for Mundemba wey e no dey miss the program. We dey salute dem plenty plenty. We dey salute to those wey dey dey for that side for Konye. Wetin you dey for talk on top this chapter for these people dem wey dey dey na for here, dem no know side for go. Dem no fit go back because dem get for pay landlord. Dem no fit go back because plenty thing dem dey wey dem get for do am for their pikin dem. Make you talk so that make we get your own talk. Yes. Hello? Hello? Good morning, General Moko. Na Kenneth from Bamenda call. Yes. I go wan ask something for know something for this country. Say, why e be say wey you work for Cameroon government, time go come you don go retirement. So give am wetin wey na your small thing, dey go only wait time wey wuna don comot for road so, the road wey dey call wuna. Why dem no fit pay this people in time? Look their age and look side wey dem sidon and look wetin dem dey even chop and look sun wey dey shine on top dem, General Moko. Est-ce que for Cameroon e be say you must comot for street make dem give you wetin wey be na your own own na how? Na question wey we dey really ask am. Because I don really look the thing, the thing pass me. So maybe Cameroon government not only wait time wey rain don fall, leak inside house, make dey climb on top the zinc, dey zinc am. Make dey always zinc house wey rain no wan fall. Maybe dey don leave that papa dem don stay wey dey dey so. So we dey look the thing dey over vex me. Thank you. Yes. Na your time this wey you go for call, you talk. We greet all man for that side for Wainama. We no dey forget the other people dem wey dey dey the other side for place wey dey dey call am say wetin, for side for Mboya. We salute all man for Mboya, for Lo. We salute all man for that side for, yes, for Lo, for Taku, and for Ntundip. We salute the population for side for Ngarum. We dey salute too the fon for Ngarum. We dey greet all man for Ndu, and we salute the palace for Ndu, wey dem dey follow the program. We salute the mayor for side for Ndu and the parliamentarian. We greet Alhaji, yes, Alhaji, wey na my brother for side for Ntumbaw, yes, businessman Alhaji. We dey salute too the fon for side for Ntumbaw and the fon for that side for Njirong. We dey salute the fon for that side for Sehn village. We dey salute the fon for Nsheh Makop, and we dey salute those wey dem dey the other side for place wey dem dey call am say for Tala. Yes, we salute Upper Mbot and Lower Mbot, Tabenken, Njap, and those for that side for Binka. Yes, we salute the fon for Binka and the fon for side for Nkambe. We salute too the fon for side for Misaje. Yes, fon for Nkanchi. Yes. Make we talk number for those wey dem no get eye: 650 60 8498. Na first number that. Second number na 695 539 094. Dem dey tell we say dey so, the other first number, I say dem dey say network e dey disturb. Yes, since morning time dem dey say network dey hambug. That company wey dey start with letter M. Yes. Wetin you dey for talk, make you talk, because when I go comot, you no go talk again. Any person wey dey comot for go for market, or you dey comot for travel, I dey beg wuna, make wuna pray. Make wuna pray. If wuna no pray, something fit happen. Something fit happen for you. And no get confidence, be for your sister or your brother, because when New Year don reach, thing dem dey over change. When year don finish, any man dey try way for sacrifice for yi own way. Hello? Yes, good morning, General. Off the volume for TV. Off the volume for TV, respect yourself. How I go carry am so, na neck e dey carry the head. And we mean say, if head e no dey straight, that mean say neck e dey for trouble. Hello, General. If an aged man fit dey behave like pikin wey dey for nursery school, that mean say we get problem for Cameroon. Dem say off your volume, comot for noise before we talk. Man dey go talk am, I no dey understand. Hello? Good morning. Good morning, General Moko. Na Divine wey di call for Noni. For which side? From Nkor. Nkor, you dey call from Nkor for which quarter? For Market Square. Yes. Nkor for Market Square. You say your name na who? Bossy Divine D. Okay, Mr. Divine D. Weti you get for tell me for Nkor Market Square? No, all thing dey fine. We di prepare Christmas, we dey fine fine. My own wey I wan talk na say, as you don show that road dem so, dem di fix am fine fine. I beg, show the one for our side so that dem go fix am too. E don dey there for quite a long time. No, the one for Noni, the one for Noni na say Noni people dem no wan publish their road. So wuna go so so dey suffer for inside the road so. When you look Wum people dem, na demself dem don video that road send am. But the one for Noni people dem, no man no wan spend yi data for 20 francs for send image. If dem talk say wuna go make am, make cameraman comot for Yaoundé go for Noni, wuna go fit for pay the transport. We go do am, we go do am. Oh, thank you. May God bless you for the work wey you don dey do am as we dey clean country so. Anyhow wey e dey na God. Amen. So salute all man for that side, salute Changement, you salute Choppers. Yes, and then you salute Colonel. Yes, wuna see, na pikin dem for that side for Noni, I no go go for back back before I talk. Noni person no want for publish thing wey e dey suffer. The sick wey get am, e go hide with the sick, dey die. Yi sick, hide die, for yi for talk the sick wey dey hambug yi, so that make dey helep yi, e no go talk am. So na why that, me we the road, me wuna no video am. Na wuna dey suffer inside. Hello? Hello? Good morning. Good morning, General Moko. Na Alex dey call from Biyem-Assi for Yaoundé. Yes, I hear say that quarter don ban. Na say thief people dem dey dey pass number. Na no one something we talk. No one have something. So I no, I really ask am whether this state camera wey dey put, e dey work or they no dey work, because they dey do all that act, General Moko. They no ever show someone say na state camera wey take am. So no, the thing dey pass we. So as I bin dey talk for ask something, General Moko, we dey ask the reason for one such agency, because we no want to talk the name for the agency, who they don cover am we don't know. Na last time wey they don sanction that agency for sake of accident, they say they give them 3 months. After 2 weeks, they see the agency dey for road, dey waka dey go up. So na the same time we don't know whether this Cameroon law na for we poor people dem or na the rich people dem. Because when they dey talk say they don sanction something, say you get the sanction for such and such length of this time, you give a respect. When they dey talk say they don sanction the agency like that one for 3 months, 2 days you will see the waka go up to capital. So we no know whether na dem dey take the blood, you say people dey responsible. So we no know. So make they really look that part, make they really look that problem for the agency because we don tire problem for the country. Thank you. Thank you, countryman. Thank you plenty. Na God. 650608498. Make we talk again because small time we will comot. Small time we will comot because e need to say make man more rest. Yes. Wetin you get for talk? We don talk about accident. Then we go talk again palava thief. I been dey talk say so when you wan comot your house, make sure say make you pray because devil dey only for your corner. And no get confidence for person until New Year pass. No get confidence for some person until New Year e pass. Yes. If you get confidence, you see say go see wetin wey go pass. Make we no dey beep na beep o, make we begin dey call. Hello? Hello? Yes, countryman. Good morning. Yes, General Moko. Good morning, sir. Yes, I wan talk na about that road. You fit tell me your name, the side wey you dey call, follow thing wey the others dem dey do. Yeah, I dey na for that side for Kumba. My name na Taku. Yes, you wan talk about wetin? I wan talk na about that road wey they don dey make am so for Bamenda. E dey fine, eh? Yes, we dey thank the minister wey don give the contract. I say, countryman. Hello? Okay, e don go. We salute all man wey dey for that side for Town Green for Kumba. We salute all man for Fiango and for Three Corners Fiango, wey dem sef sef, dem no dey miss their program. Na wuna program, anyhow wey e dey, make we just take am how e dey. Countryman, yes. Wuna just take am how e dey come. We go just dey try small small. Na new year, new fashion. Wetin you get for talk? We salute all man for side for Mamfe, even the mayor for Mamfe Council wey dey try for bring peace as e don go for that side for Besongabang, go try way for unite the two family wey dem dey fight chieftaincy for that side. So e don go try yi own best for create commission so that make dem bring development for inside Besongabang, make dem no dey fight na chieftaincy. Yes. Another person dey, wuna fit text me for, yes, for WhatsApp, because e dey like say number dey disturb. E dey like say e dey disturb. Caller dey again for line. Hello? Yes. We salute all man wey dey for that side for Mbanga. We salute don people dem for side for Mbanga, and we dey salute all man for side for Loum. We salute those wey dey sidon for front their television for junction for side for Mile 20, and those wey dem dey for that side for Mahole, for Nguti, and the other people dem wey dem dey for Ebonji and for Etam. We salute dem plenty plenty. We salute Mabanda Kumba wey dem don flop now for Pa Joseph yi off-licence. Dem dey take small thing. We dey salute the DO for that side for the Kumba 3. DO for Kumba 3 dey do fine work for that side. So small time, I don tell wuna say I go dey comot me because we no still get time. Yes, we no still get time again. Eh? Yes. We no still get time for say make we talk. So we go only dey thank na those wey dem dey try way for send we video for side wey dem dey. We dey thank the cameraman wey dey for that side for Rail for Bonaberi, wey na yi sef sef, e dey for outside, e don sharpen the camera for take thing dem all for inside this Christmas and New Year. You sef sef, you fit still help we. If something dey pass for your corner, you help we. You put your phone na this size. You put your phone so, when you put am so, you video am, you send am for we for the WhatsApp number. All this number wey wuna see am so na WhatsApp. You see am, no? So make wuna try for do so, so that we go get plenty images. And then another one again, people dem wey dem be get for support we for buy broom. Plenty don promise, but we never first see am. Na the very number wey you fit send am so that we buy broom, or you buy am, send am for agency, we go take am. So dem no the first person, na good Samaritan dem dey get for help for say make we buy broom. Like Malam Saidou, wey yi sef sef e don buy plenty broom, and person wey dem call say Dr. Maji, wey we dey salute Dr. Maji for St. Cantes. So the program don finish, make man no call because we be don wait the calls finish. So anything wey dey disturb you, try for contact we. Sometime we fit bring am for Tori House, you get your solution. Woman wey dem be throway shit inside yi room for inside Yaounde here, e be need say make e contact we. Yes, e be need for contact we because we no still get yi number again, so that make we know how we get for direct yi make e go for some person wey go solve yi problem. And the woman for Bikoko for side for Bonaberi wey be get problem with landlord, landlord come move too yi meter. So other people dem dey get for contact we after the program, so that make we direct dem side wey dem get for go, so that make dem solve their problem. Smith Abubakar na yi sef sef be dey match button, and then person wey be dey for camera, dem dey call am na Mr. Edouard Lobe. Yes, Lobe, Mr. Lobe Edouard na yi be dey for camera. Me, dem dey call me na General Moko, wey wuna know am all. General Moko, the only general for Cameroon wey e dey bring na peace. The only general wey dey waka with broom for sweep all dirty, put am for inside water, make water carry am go, so that make Cameroon dey shine, make e no dey smell. You no fit get your house wey dey smell, you no go get stranger. When stranger come, e go run go, and when e go, e dey go with bad news. So we no want get bad news say Cameroon dey smell. So na why that wey we don decide say General Moko go dey sweep na sweep. If wuna give the power, we go continue dey sweep dey go before before. If wuna no see me, that mean say we will meet up tomorrow, same time, different different information. Hold your phone so, make video, send am for me. When you hold am so, send am na for people dem wey dem don die. We still dey alive. Bye bye. We don go.